Mɛ yin wanna, mi sɔ mɔ jlɔjɛ mi wa kan lɔ ji egbe, okan ogbɛ kpo ogbɛ mavɔ mavɔ kpo sin jlɛ hwenu. Bɔ xomɛhunhun wɛ yin na mi dɔ mi to nukɔn yi to wema Daniɛli tɔn mɛ, bɔ egbe lɔ mi na lɛkɔ kpɔn ehe yin owema Daniɛli tɔn lɔ, ota etɔn atɔntɔ. Ehe a dɔ le: Nebukadnezali ahɔlu sɔ basi boshiɔ sika tɔn de. Ote etɔn yin awagba 60 kpodɔ ogblo etɔn awagba shidokpo. E ze e daga do danfafa Dalu tɔn mɛ to gbetaxɔ mɛ Babiloni tɔn mɛ. Hwenɛnu wɛ Nebukadnezali ahɔlu do mɛ hlan nado bɛ gbetaxɔlu lɛ, wekpɔntɔ lɛ, otogan lɛ, hwɛdatɔ lɛ, agbangokpɔntɔ lɛ, xonamɛtɔ lɛ, sɛnyizantɔ lɛ, gbɛta lɛ kpo kpo kpli nado wa jɛ klandowiwe oboshiɔ xe Nebukadnezali ahɔlu ko ze daga tɔn kɔn. Hwenɛnu wɛ oganhutɔ dawha lele dɔ: Mi wɛ e yin gbeɖiɖe na hlan, mi gbɛtɔ lɔ lɛ, emi akɔta lɛ kpo ogbɛ lɛ kpo, do ojlɛ xe mɛ mi se nuɖiɖɔ afinvan tɔn, hanjinu okannɔ, hanjinu xixo lɛ kpo kpo tɔn, mi ni shiɔn ayi bo li ta yi na boshiɔ sika tɔn lɔ xe Nebukadnezali ahɔlu ko ze daga. Kpodɔ mɛɖekpekpe xe ma na shiɔn ayi bo na li ta yi wɛ ye na ze dlan biɔ gblagbla ozoxɔ miɔn jiji tɔn mɛ. Enɛ wutu to ojlɛ nɛ ji hwenue na gbɛtɔ lɛ se nuɖiɖɔ afinvan lɔ tɔn, hanjinu kannɔ kpo hanjinu lɛ kpo kpo tɔn, gbɛtɔ lɛ kpo akɔta lɛ kpo ogbɛ lɛ kpo shiɔn ayi bo li ta yi oboshiɔ sika tɔn xe Nebukadnezali ahɔlu ko ze daga. Enɛ wutu to ojlɛ nɛ ji Kaldenu ɖe lɛ wa sɛkpɔ bo hɛn mɛslɛxo wa Ju lɛ ji. Ye gblɔn bo dɔ hlan Nebukadnezali ahɔlu lɔ dɔmɔ: Ahɔlu e, hiɛ nɔ gbɛ kakadoi. Ahɔlu e, hiɛ ko basi ashɛ ɖe dɔ omɛ xe na se nuɖiɖɔ afinvan lɔ tɔn, hanjinu okannɔ kpo hanjinu lɛ kpo na shiɔn ayi bo li ta yi oboshiɔ sika tɔn lɔ. Kpodɔ mɛɖekpekpe xe ma shiɔn ayi bo li ta yi ye na ze dlan biɔ gblagbla ozoxɔ ɖe tɔn mɛ. Ju ɖe lɛ tin mɛ xe hiɛ ko ɖe do ohwɛxo gbotatɔ Babiloni tɔn tɔn lɛ mɛ ji, Shadraki, Meshlaki kpo Abɛdnego kpo. Ahɔlu e, dawe xe lɛ ma ko xo we kpɔn. Ye ma to yɛwe towe lɔ sɛn gba, mɔ ma sɔ li ta yi na oboshiɔ sika tɔn lɔ xe hiɛ ko ze wa aga. Hwenɛnu wɛ Nebukadnezali to adanji etɔn mɛ kpo xomɛ wulu kpo ɖegbe nado hɛn Shadraki, Meshaki kpo Abɛdnego kpo wa. Ye hɛn dawe xe lɛ wa ahɔlu nukɔn. Nebukadnezali sɔ gblɔn bo dɔ hlan ye dɔmɔ: Shadraki, Meshlaki kpo Abɛdnego kpo, miwlɛ ma sɛn yɛwe she, mɔ bo ma sɔ li ta yi oboshiɔ sika tɔn lɔ xe nyɛ ko ze do aga. Dinvie, eyin miwlɛ yin awuwlenɔ to ojlɛ xe ji mi se nuɖiɖɔ afinvan lɔ tɔn, van gbelelenɔ, hanjinu okannɔ, hanjinu lɛ kpo tɔn, mi shiɔn ayi bo li ta yi na oboshiɔ xe nyɛ ko basi lɔ, be dado. Shigba eyin miwlɛ ma li ta yi, ye na ze mi dlan do biɔ gblagbla ozoxɔ miɔn jiji tɔn mɛ. Kpodɔ mɛnu wɛ na hwlɛn mi sɔn alɔ she mɛ? Shadraki, Meshaki kpo Abɛdnego kpo sɔ gblɔn bo ɖɔ xlan axɔlu lɔ ɖɔ: Nebukadnezali e, miwlɛ ma tindo nuhudo ɖe nado gblɔn na we to ohwɛxo he mɛ gba. Dayi e go, Jiwheyɛwhe mitɔn mɛ he miwlɛ to sinsɛn tin, sɔgan nado hwlɛn mi sɔn ozoxɔ miɔn jiji lɔ tɔn mɛ. Ewɔ bo na sɔ hɛn mi sɔn alɔ towe mɛ, he axɔlu e. Shigba e ni nyi nyinywɛ xlan we ɖɔ miwlɛ ma na sɛn yɛwhe towe gba, mɔ litai na oboshiɔ sika tɔn lɔ he hiɛ ko ze daga ga. Hwenɛnu wɛ Nebukadnezali gɔ na xomɛwlu, bɔ nukunmɛ etɔn sɔ nyi didiɔ do Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo ji. Enɛ wutu e ɖɔ xo bo ɖe gbe na ye ni do hɛn ozo lɔ hunmiɔn hwla shianwe hugan le ye jlo na do hɛn hunmiɔn do. Ewɔ sɔ ɖe gbe omɛ hlɔnhlɔnnɔ ɖe lɛ he tin to ahwanfuntɔ etɔn lɛ mɛ, na do bla Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo, na do ze ye dlan biɔ ozoxɔ miɔn jiji lɔ tɔn mɛ. Hwenɛnu wɛ ye bla dawe he lɛ to afɔbudo yetɔn lɛ mɛ, otabudo yetɔn lɛ kpo avɔ kɔdo yetɔn lɛ kpo, kpo awugbo yetɔn ɖevo lɛ kpo. Ye bo sɔ ze ye dlan biɔ gblagbla ozo miɔn jiji lɔ tɔn mɛ. Enɛ wutu na gbeɖiɖe axɔlu tɔn nyi kplakpla wutu, bɔ ozoxɔ lɔ sɔ hunmiɔn gbawu gbawu. Ozo miɔn lɔ omɛ he ɖiɖa Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo nɛ lɛ. Dawe atɔn he lɛ, Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo sɔ jai bibla biɔ gblagbla ozoxɔ miɔn jiji lɔ tɔn mɛ. Hwenɛnu wɛ Nebukadnezali axɔlu lɔ nyi awujinɔ bo sɔ tite to awuyiya mɛ. E ɖɔ xo bo sɔ ɖɔ xlan oxonamɛtɔ etɔn lɛ ɖɔ, omɛ atɔn bibla ma wɛ mi ze dlan biɔ gblagbla omiɔn etɔn mɛ? Ye gblɔn bo sɔ ɖɔ xlan axɔlu ɖɔ, axɔlu e, nugbo wɛ. Ewɔ sɔ gblɔn bo ɖɔ mɔ, kpɔn, nyɛ mɔ omɛ ɛnɛ tuntun zɔnlin zin to gblagbla miɔn lɔ tɔn mɛ. Ye ma sɔ tindo awugble ɖe, kpodɔ mɛnɛtɔ lɔ tin taidi visunnu yɛwhenɔ lɛ tɔn ɖe. Hwenɛnu wɛ Nebukadnezali wa sɛkpɔ jɛ ohɔn ozoxɔ miɔn jiji lɔ tɔn kɔn. E ɖɔ xo bo ɖɔ mɔ, Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo, mi devi Jiwheyɛwhe gigogan tɔn lɛ, mi jɛgbonu wa bo wa fi. Hwenɛnu wɛ Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo jɛgbonu sɔn gblagbla miɔn lɔ tɔn mɛ wa. Gbeta xɔlu lɛ, hwekpɔntɔ lɛ kpo otogan lɛ kpo, kpo oxonamɛtɔ axɔlu tɔn lɛ kpo he ye bɛ kpli do kpɔ lɛ, mɔ dawe he lɛ ɖɔ miɔn ma tindo huhlɔn ɖe to agbasa yetɔn lɛ ji. Mɔ oɖa ota yetɔn tɔn ma nyi wiwlɔ, mɔ afɔbudo yetɔn lɛ ma nyi dido, mɔ owan miɔn tɔn ma tlɛ gbɔn ye ji gba. Nebukadnezali sɔ ɖɔ xo bo ɖɔ mɔ, donanɔ wɛ Jiwheyɛwhe Shadraki, Mɛshaki tɔn kpo Abɛdnego tɔn nyi, mɛ he ko do angɛli etɔn lɛ xlan bɔ ye hwlɛn devi etɔn he do tu to ewɔ mɛ lɛ gan, bo ko diɔ oxo axɔlu tɔn lɔ, ma sɔ litai na yɛwhe ɖe kpekpe adavo Jiwheyɛwhe yetɔn lɔsu. Enɛ wutu nyɛ sɔ basi ashɛ ɖe ɖɔ gbɛtɔ lɛ kpo akɔta lɛ kpo ogbe kpo he ɖɔ onu ɖe kpekpe jagɔ do Jiwheyɛwhe Shadraki, Mɛshaki kpo Abɛdnego kpo tɔn go, ye na sɔn do flinflin. Ohwe yetɔn lɛ na sɔ nyi ogboji ɖe, na yɛwhe ɖevo ɖe ma tin he sɔgan hwlɛn mɛ kɛlɛ ɖi ehe. Hwenɛnu wɛ axɔlu ze Shadraki, Mɛshaki kpodo Abɛdnego kpo do aga to gbɛtato Babiloni tɔn lɔ mɛ. N vɛ mi ɖɔ mi ni ma gble xomɛ do go iblo, na kungbe ce lɔ, emu ko mlɛ ngbɛ ti wo to gan do. Shigba to gbɔn jɔ mi o Jiwheyɛwhe tɔn dali ati hin gbigbɔ etɔn tɔn. Eye mi to ehe yin weta Daniɛli tɔn ta tɔntɔ ehe tɔn lɔ mɛ ɖɔ mɔ lɔ o, hwenu e na axɔlu ɖɔ na Daniɛli ɖɔ to ta wetɔ sin fifo mɛ lɔ, Mawu etɔn yin Jiwheyɛwhe. Ntoli e ku dlɔ bɔ dlɔ lɔ e wun ji. Ni e tɛ sɔ flin e ma gan nyɔ ta ɖe na etɔn. Bɔ ye ka wa ɖɔ ye na gbo ta na mɛ to afin ahɔlu hɔnmɛ lɛ kpo kpakpata bɔ ye ko yin gan bɔ ye wu lɛ jɛ lɔ ni tumɔ, bɔ hwenu ye ma kpe nu enɛ go, Daniɛli yawu hɔn wezun bo yi mɔ mɛmɛ sunnu etɔn atɔntɔ lɛ, Shadraki, Meshaki kpo Abednego kpo na ye ni biɔ ɖɛxɔmɛ, bɔ hwenu ye sɔ biɔ ɖɛxɔmɛ, mi mɔ to ta 2tɔ lɔ mɛ ɖɔ mɔ lɔ Mawu sɔ se ɖɛ etɔn bo hɛn dlɔ lɔ wa ehe yin flinmɛ na Daniɛli bo sɔ nɛ tumɔ etɔn, bɔ hwenu Daniɛli tumɔ na ahɔlu to ehe yin ta 2tɔ Daniɛli tɔn lɔ mɛ, e vivi na ahɔlu, ahɔlu ɖɔ mɔ lɔ a, Mawu enɛ wɛ na sɛn, ɖevo ɖe ma sɔ na sɛn Mawu ɖevo. Amɔ nu e wa yin nu bo kpaca yɛn to weta 3tɔ lɔ mɛ, wɔ ɖe e ɖɔ ɖɔ mɔ lɔ Mawu enɛ lɔ yin Mawu huhlɔnnɔ, Mawu enɛ lɔ yin Mawu asuka. Yɛwhe ɖevo ɖe ma sɔ tin to godo etɔn. Etɛ hɛn kakaka e sɔ wa yi ze bociɔ sika nɔ? Ɖe adagigblo etɔn yin 100, gaɖiɖi etɔn dite na 100 bɔ adagigblo etɔn yin mɛtru akpa 6. Wɛ n kpɔn lɔ ji kaka wa mɔ lɔ gbɛtɔ ma tin do nyɔ e sɔ Mawu de ma yin nɖe kpekpe. Ntoli wunvi etɔn lɔ e su sɔmɔ, wunvi ahɔlu Nebukadnezali tɔn lɔ e su sɔmɔ bɔ hwenu ɖe ye ko do ɖɔ nɛ ɖɔ mɔ lɔ a ɖe to bibayi ɖo to hɔn lɔ mɛ e nyɔ wɛ zɔn bɔ bociɔ ɖe wɔ sɔ mɔ to amlɔ mɛ bɔ ye ze ɖayi bɔ ye ɖɔ ota lɔ tayi ɖi sika bɔ Oklunɔ ɖɔ na Daniɛli ɖɔ Daniɛli ni ɖɔ nɛ ɖɔ ɖe bibayi ɖo lɔ nyɔ. Wɔ wɛ tayi ɖi sika lɔ. E wa to mimɔ eɖe mɛ din lɔ mɔ lɔ a, nu e mi bayi lɔ nyɔ. Mi gan ze ɖayi din tayi ɖi bociɔ. Xɔlɔ ka do ye mi. Ntoli ni mi kpɔn weta 3tɔ ehe lɔ mɛ ye ɖɔ ɖɔ bociɔ ɖe e bayi din lɔ bɔ e ɖi ga na akpa 100 kpodo e gbigblo akpa 6. Sika ɖoɖo wɛ e do bayi. Wɛ ni mi lɛn nu kpɔn de ji mi na mɔ ɖɔ e to ɖiɖɔ lɔ, mi lɛ wɛ yin huhlɔnnɔ fi. Bɔ ayiha etɔn mɛ e to ɖiɖɔ Jiwheyɛwhe wɛ mi bayi na. Ntoli Mawu mɔ ɖɔ mɔ lɔ ɖe e to hɔn lɔ mɛ, ɖe e to to lɔ lɛ kɔkɔ na ɖo e nyɔ. Shigba oho Oklunɔ tɔn ɖɔ ɖɔ mɔ jɛ ma na ɖo bociɔ ɖe kpekpe to ayi, nu ɖe kpekpe ayi mo na li ta yi na, to ayigba ji wɛ a, to jɛhɔn mɛ wɛ a, to aslɔ mɛ wɛ a, to nu ɖe kpekpe sin aliho ji. Ye ma ɖo na li ta yi na bociɔ ɖe kpekpe. Bɔ wɛ ne to do dina bɔ n ɖɔ han, lɔtɛ ɔsu o ɖɔ e ɖe, e ylɔ e ɖe ɖɔ bociɔ. Yovo ylɔ ɖɔ mɔ lɔ la mort du grigri. Ntoli mi nɔ ylɔ bo ɖɔ grigri to yovogbe mɛ. Eye mi ma, bɔ e ylɔ bo sin ciɔ. E ba ylɔ gi ociɔ sin kuku. Aho nu ye na yi jrɛ, nu ye na yi bla, ye na kanfa, ciɔ wɛ. Oho gbe Oklunɔ tɔn ylɔ ɖɔ. E ma gan na mɛ gbɛ. E ma hɛn gbɛ wa. Vodun wɛ a, etɛ wɛ a, ciɔ wɛ kplɛ kpo to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Ɖe kpekpe ma hɛn gbɛ wa. Ɖo yo do yinkɔ na bo ylɔ ɖɔ bociɔ. Bociɔ, ni a se yovogbe, tumɔ na ɖo yovogbe mɛ, e na je we ganji. Hwenu e ka ɖo ze e yin bociɔ enɛ ɖayi, mɛ lɛ kpo li ta yi na ma. Shigba Shadraki, Meshaki kpo Abednego kpo ye ma mɔ ye li ta yi na. Ye lɛ ma li ta yi na. Pɛpɛ nkan mi yɛn ɖɔ Daniɛli ka ɖo to kplɛ kpo mɛ. E wa ci na mi ɖɔ mɔ lɔ ye ma mɔ nukun ɖe jɛ ɖe. Ye ma mɔ nukun do ɖiɖe Daniɛli to bibayi, ye ma gbo e do bo mɔ ɖɔ mɔ lɔ wɔ ma li ta yi na bociɔ lɔ. N ka ɖi nu ɖɔ wɔ lɔsu ma li ta yi na bociɔ lɔ. Ɖɔ mɛ atɔn ɖe gɔ nɛ lɔsu lɛ bo ma li ta yi na bociɔ lɔ lɛ, mɛ nɛ lɛ wɛ mɛ to axɔlu gbaji lɛ ye mɔ bo wa srɛ na axɔlu. Shigba hwenu ye wa srɛ na axɔlu, ye wa srɛ ye mɛ atɔn lɛ na axɔlu, e wa yin nu e go Jiwheyɛwhe gan do na do do xia axɔlu ɖɔ, ɛn, azɔn towe nyɔ nukun ce mɛ pɛpɛ. Amɔ ehe wɔ ɖe a bayi, ye ma gan sɛn. Nyɛ kɛɖɛ wɛ Jiwheyɛwhe gan sɛn. Ye ma nyɔ mi ɖɔ nɔ se ɖɛ kɛɖɛ. Ye ma nyɔ mi ɖɔ nɔ gbahwan. Ye ma nyɔ mi ɖɔ nɔ gbahwan kɛɖɛ. Ye ma nyɔ mi ɖɔ nɔ gbɔ azɔn kɛɖɛ. Shigba ye nyɔ mi tayi ɖi Jiwheyɛwhe. Ye nyɔ mi tayi ɖi Mawu. Ye nyɔ mi tayi ɖi huhlɔnnɔ. Bo nyɔ ɖɔ mɔ gbɛtɔ, otali ayi yetɔn e ma jɛ ha gbɛtɔ ɖe kpekpe adavo Jiwheyɛwhe. Bɔ na nɔ te to flɛn di mɔ na ɖɔ egbe di mɛ he gbɛtɔ wɔbuwɔbu lɛ ye tin bo to tali ayi na abi nu he ye to tali ayi na e sukpɔ. Mi a kpɔn mɛɖe lɛ yo lɛ zun tali ayi litɔ na ahan kabi na siga nu kabi na ayɔ ɖiɖe kabi na mɛxo ɖiɖɔ kabi na majona kabi na yeyi to nujlɛdonɔ zinvlu mɛ tɔn go, gbigbɔ aze tɔn, gbigbɔ nu nyinyan kan tɔn, bɔ ye ko litai to enɛ lɛ kɔn, kabi na lalo, kabi gɔ na mɛhɛngble. Etɛwɛ yin tali ayi? Gbɛzan towe tɔn. To weta he lɔ mɛ, mi to kplɔn ɖɔ mi lɔ, mi ma ɖo na litai na gbɛtɔ ɖe kpekpe, atin ɖe kpekpe. Etɛwɛ a to litai na, yisenɔ? Wɛ ya yin ya, yɛwhenɔ towe ya? Tali ayi na ya, acɛnɔ lɔ? Din e gɔ agun lɛ mɛ kpo gege. Bɔ e nɔ yi yɛwhenɔ ɖoɖo, ye nɔ ylɔ ɖɔ, ha, baba ce wɛ to gbigbɔ mɛ. Jesu Kristi gbɔn ɖɔ to xo etɔn mɛ ɖɔ mɛ ɖe kpe ma jɛ xa na nɔ yin onyi otɔ tɔn. Etɛwɛ a to tali ayi na to gbeji zɔnlin lɔ mɛ? Kpɔn Shadraki, Meshaki kpo Abednego kpo. Ye ma litai na yɛwhenɔ, bociɔ ɖe wɛ, co litai na axɔlu. Ye si axɔlu pɛpɛpɛ. Ye ma kpɔn nukun mɛ na axɔlu. Bɔ e do yin ɖɔ miwlɛ lɔsu yisenɔ, mi ɖo na si mɛxo ɖe to nukɔn na mi lɛ, mi ma ɖo na kpɔn nukun mɛ na ye. Shigba ni nuyiwa yetɔn lɛ wa biɔ nu ɖevo mɛ na ye, bɔ ye biɔ tali ayi mitɔn, mi ɖo na gbɛ na ye ɖɔ ye ma sigan yi tali ayi mitɔn. Jiwheyɛwhe kɛɖɛ wɛ tali ayi mitɔn jɛ xa. Mɔ kɛɖɛ, ni mi gɔ xa ehe nyi weta lɔ mɛ, ni mi to nukɔn yi. Ye bla Shadraki ma, ye bla Meshaki kpo Abednego kpo, bo ze dlan do odo ɖaxo he mɛ ye ko flɔ miɔn do, bɔ ye hɛn hun zo whla cinawe do gɔ. Shigba hwenu ye biɔ do lɔ mɛ lo, Jiwheyɛwhe doxia axɔlu ɖɔ emi lɛ wɛ nyi Jiwheyɛwhe. Ntoli, ewɔ lɔsu kpakpa, Kristi Jesu, sɔ ɖe ma ko wa ayigba ji fi bɔ na do hwlɛn mi, e biɔ miɔn enɛ mɛ kpodo ehe nyi mɛmɛsunnu etɔn lɛ kpo na do yi xixlɔn sɔn miɔn si. Mɔ awu yetɔn ma fiɔ, oɖa yetɔn ma fiɔ to ta, nu e to e go lɛ ɖe kpekpe ma nu miɔn wan, kaka jɛ hwenu axɔlu ɖɔ ɖɔ ye ni tɔn sɔn miɔn lɔ mɛ. Ntoli, nukun ewɔ lɔsu tɔn mɔ hwenu ye biɔ to miɔn do lɔ mɛ le e ci te do. Ayixa etɔn ma sɔ yin gbɔjɛnɔ ba, ɖo e mɔ ɖɔ nu ehe ɖe emi basi ma nyɔ. Bɔ e ɖɔ, ahan, mɛ atɔn ma mi bɛ do zo miɔn lɔ mɛ? Gbɛtɔ ɖi ɛnɛ ɖi emi mɔ, mɛ ɛnɛtɔ lɔ tayi ɖi yɛwhe lɛ sin ovi. Jiwheyɛwhe sin Vi wɛ, mi gan ɖɔ e ba nyi Kristi Jesu mɛ nyi mɛ ɛnɛtɔ to zo do miɔn enɛ mɛ. Mɛyiwanna, miɔn tɛnkɔ mɛ wɛ a tin te to jlɛ mɛ? Bɔ ya ko to miɔn ɖe mɛ sɔn hwɛndo towe mɛ wa, miɔn aze tɔn, bɔ nu kpekpe ɖe a ze ma yi nukɔn, asu xɛ a da hwe lɛ kpo mi to zingidi ji, mi to jlɛ ji, fifa ma tin, n xo ɖɛ ɖɔ ni a yi Jesu Kristi nugbo, jijɔ etɔn na biɔ hwɛndo towe mɛ, bɔ miɔn tukla tɔn, miɔn mɛ ɖe ma se mɛ ɖe gbe tɔn, gbe ɖɔ vo sɛ ɖɔ vo tɔn, miɔn lɔ sin acɛ na xɔe kpim to Kristi Jesu sin nkɔ mɛ. Miɔn tɛnkɔ mɛ wɛ a tin te? Bɔ ya ko tin to fi ɖe, bɔ gbɛta mɛ ɖaxo lɛ, mɛ lɛdo we lɛ, ye mɛ kpo ye gbɛwanna we, ntoli ye mlɔmlɔ. Hwlɛngan towe he a yi, a hɛn, ma hɛn gan we, a ma hɛn, a ma hɛn wlɛwlɛ, ye bla gbe do ta towe mɛ, bɔ nukɔnyi ma sin na we. Ajɔ he a nɔ wa, a ma sɔ nɔ mɔ mɛ ɖe bɔ e na xɔ nu to asi we wa. Aliɔ towe lɛ kpo su, na do ɖu, na do nu kpo vi lɛ kpo siɛn. N xo ɖɛ ɖɔ Kristi Jesu kɛlɛ ɖi ɖe ba jonɔ Shadraki, Meshaki, Abednego do, e na ba jonɔ yɛ lɔsu ga. Bɔ xixlɔn etɔn kpo acɛkpikpa etɔn kpo, e na ba jonɔ we. Bɔ miɔn he mɛ a tin te, miɔn lɔ na xɔe cim, acɛ etɔn na xɔe kpim. Miɔn tɛnkɔ mɛ wɛ a tin te? Miɔn awutu tɔn ya, miɔn azɔn nyinyan kan tɔn ya? Doto lɛ kpɔn kakaka, ye ma mɔ tun, ye ma mɔ amasin ɖe na sɔ na we na do mɔ tundote. Aa, oxo Klunɔ tɔn ko ɖɔ ɖɔ gbɔn ba akpa Kristi tɔn dali wɛ mi tindo azɔngbɔ. N xo ɖɛ na yɛ mɛ mɔkɔ to jlɛ ehe mɛ, wɛ a dotó wɛ a te bo tin to kpeci sin azɔnhɛngbɔ he mi mɔyi gbɔn ba akpa Kristi tɔn mɛ ni tɛ ɖo go we to alɔnu alɔnu to Jesu sin nkɔ mɛ. Ni lɛzun jɛhɔn bo nyi lɛdo we, na do bɛ azɔn nyinyan kan towe lɛ kpo kpata kpo sɛ to Kristi Jesu sin nkɔ mɛ. Na ma jijɔ he tin to Kristi sin agbasalan mɛ ni ca kpodo agbasalan towe kpo, ati kpodo alindɔn towe kpo to Jesu sin nkɔ mɛ. Miɔn nkɔ tɛ wɛ? Miɔn asu ma mɔ tɔn ya? Bɔ xwe to yi, wa mɔ ɖɔ xwe emitɔn yi. Ha, hwɛndo mɛ lɛ, mɛjitɔ lɛ, ye to danu ɖo wa we mɔnkɔ. Ehe o ma ɖi bubu. A ɖo jonɔ ɖe na yi madɛnmɛ. Jonɔ ɖe na wa ba we. Jonɔ ɖe na wa ba we. A yi jonɔ Kristi Jesu tɔn. Bɔ hwenu e na wa ba we, bo na hun nukun towe na, e na gɔkɔ na we jɛ fi a jɛ na do kpe alɔgɔtɔ towe. Bɔ e na nyi dagbewatɔ na we, bɔ mi na nyi ɖokpo. Bo na sɛn Kristi Jesu ɖo kpɔ. Bo na wa wɛndagbe sin azɔn lɔ to nugbo mɛ, to Jesu sin nkɔ mɛ. Ni nyi wɛ na mi, mɛyiwanna. Ɖɔ hwenu e axɔlu e wulu ɖo mɔ ɖɔ blɔ ye mɛ ɛnɛ wɛ to miɔn lɔ mɛ, wɛ e sɔ ylɔ ye jɛ gbonu, ɖɔ ye ni tɔn jɛ gbonu. Hwenu ye tɔn jɛ gbonu, e ɖɔ ɖɔ, a, Mawu ɖe ma sɔ tin bo sɔ Jiwheyɛwhe Shadraki kpo Meshaki ati Abednego tɔn. Ɖɔ gbɛtɔ ɖekpe ye na sɔ ɖɔ xo jagɔ do ye go, ye na san ye do flifli bo na hɛn oxɔ yetɔn lɛ zun gbo ji. Mɔ axɔlu e sɔ wa na ye nina sukpɔ gege bo dona ye bo ze ye daga. N xo ɖɛ na we, tukla ɖekpekpe ɖe mɛ a tin te. Tukla sɔn gbɛtɔ si wɛ a, sɔn nunywɛtɔ lɛ si a, he ɖɔ ɖɔ mi na bia nukun na we, sɔn hwɛndo mɛ si a, azɔn ma mɔ wɛ a, asu ma mɔ wɛ a, ohɛn wɛ a. Jesu na ba jonɔ we. Kristi Jesu na ba jonɔ we. Hwɛco e sɔ kpo jrɛ kpɛ ɖe bɔ xwe na ɖo fo. Sɔ ɖe xwe lɔ na sɔ fo sɔ bɔ mi na biɔ xwe yɔyɔ mɛ, hwɛco gbɛzan towe na yi kpodo. Ntoli a ma ku to jɔnjɔja. A na gbɔn bo kpo nyɔxo, bo na kpo klikli hwɛco a na ɖo ku. A na mɔ gigo Oklunɔ tɔn. Bɔ e na lɛ zɔn we bɔ a na kan wema, bɔ a na kan bɔ mɛ lɛ na nɔ xia, na gigo Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ e na nyɔ lɔ nugbo, ye dra we kpɔn. Ye dra we kpɔn. N to nyikɔ Siriaki tɔn se. Boya Siriaki wɛ a nɔ yin bɔ a to tukla mɛ. Wa ko, a ko to to ɖo mi azan tɛ. Siriaki, Oklunɔ na ba jonɔ we. Jesu na wa ba jonɔ we. E na ɖe we tɔn sɔn tukla towe mɛ to Jesu, to yinkɔ vivɛ etɔn huhlɔn mɛ. Ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ. Na nɔte fi. Boya a yin mɛmɛ sunu, boya a yin mɛmɛ nyɔnu, wa ko to to mi. Abi tintan wɛ le wa to gbe ce se. Wa ma ko mɔ hwlɛngantɔ. Gbɛtɔ ɖo na tindo hwlɛngantɔ. Ntoli hwla ɖokpo e ji gbɛtɔ. Shigba mɛ ɖekpe ma mɔ hwlɛngantɔ ɖo na tindo vɔji. Bɔ na ɖo mɔ vɔji lɔ, eyin e ma yin nu e sin. Yise kpɔn wɛ to Kristi mɛ. Ye ma mɔ, amɔ ye ɖi na ɖɔ Kristi Jesu lɔ wɛ yin hwlɛngantɔ. Ɖɔ e wɛ Jiwheyɛwhe sɛ do ɖɔ ni wa hwlɛn gbɛtɔ lɛ sɔn vasudo mavɔ mavɔ si. Mɔ e sɔ wa bo sɔn hun etɔn ɖayi. Bɔ ni a ko se tan lɔ bo xia, bo mɔ ɖɔ yise lɔ lɛ lɛ do ni, bo ka sɔ gbe ce se din, nywɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe lɔ din we mɔ. Nywɛ ɖɔ hwlɛngan lɔ din we mɔ. Nywɛ ɖɔ hwlɛngan lɔ wa hu hɔn towe. Dinvie lɔ bo hun ayiha towe, mi ni xo ɖɛ, na hwlɛngan lɔ ni ɖo biɔ xɔ towe mɛ, ni ɖo biɔ ayiha towe mɛ, ni ɖo biɔ gbɛzan towe mɛ, na ye ni sigan do kan we nyikɔ towe ɖo wema ogbɛ tɔn, ogbɛ mavɔ mavɔ tɔn mɛ. Ɖɔ ɖo le kpo nyɛn kpo. Otɔ e, Jiwheyɛwhe, n to gbe towe se to alɔ lanɔ nu. Bɔ n yi gbe mi lɔ mlɔ yɛ wɛ yin Mawu to lɛ kpo ji. Shigba mi gbɛtɔ lɛ mi flu sɔn jipa Adam e, Edɛni tɔn mɛ. Gbɔn ciwa Adamu kpo Eva kpo tɔn mɛ. Mɔ e ka sɔ yin nyinywɛ na mi lɔ, jrɛ ɖe wa sɔ, wa sɛ vi towe Kristi Jesu do, ɖɔ ni wa ku ɖo ta ce mɛ, ni ku ɖo gbɛtɔ lɛkpo ta mɛ, na mi sigan do mɔ hwlɛngan. N bɛ alɔ ce lɛkpo ɖo aga, bo to gbe yi na oku Kristi Jesu tɔn, ntoli hwlɛngan ce wutu. N yi gbe ɖɔ mlɔ, wɔ wɛ yin hwlɛngantɔ. N yi gbe bo yi se ɖɔ mlɔ, ta ce mɛ wɛ ku ɖo lɔ mɔ ga. N yi gbe bo yi se ɖɔ mlɔ, hwenu e fɔn sɔn ciɔ lɛ mɛ, ye ko sunsun hwɛhu ce lɛkpo sɛ, ye jo nylando ce lɛkpo tɔn na mi. N yi se ɖɔ wɔ ɖokponɔ kɛɖɛ wɛ sigan sɔ hwlɛn mi sɔn tukla ce lɛkpo kpata mɛ. Dinvie, n hun ayiha ce nɛ. Dinvie, n to gbɛ etɔn yiyi biɔ nyɛ mɛ. Dinvie, n to hinhɔn etɔn yiyi biɔ nyɛ mɛ. Dinvie, n to nyɔɛ etɔn yiyi biɔ nyɛ mɛ. Dinvie, n to zinzin kpodo dona ati adɔkun etɔn lɛkpo yiyi biɔ nyɛ mɛ. N gbɛ, n gbɛ tɔ Adamu tɔn lɔ dayi, bo yi Kristi si ogbɛ do nɖe mɛ. N yi Kristi si ogbɛ ɖo nɖe mɛ, na ɖo sigan do mɔ hwlɛngan mavɔ mavɔ. N vɛ we otɔ, wa lɛbla na mi. Nu e ko yin akɔjijɛ hwɛndo tɔn lɛ he na ta yi ɖiɖɛ xodo, bo na ɖɔ mi na ɖɔ nu ɖo ta ce mɛ. Hwenu e n to nyɛ ɖe ze jo na we, ohun towe ni sunsun kplɛkpo sɛ, ohun towe ni lɛ kplɛkpo we, na gbɛzɔ yɔyɔ, bibɛ yɔyɔ ni yin mima ce, na a ni ze ɖo nyɛ mɛ akpakpa he nɔ yi gɔxɔ towe mɛ, akpakpa he nɔ xia oxo lɔ, na ɖo sigan do yi nyɔɛ ɖo gɔ kpodo zinzin kpo. N ɖɔ n do we gbɔn yɛ kan he mɛ Jiwheyɛwhe to ovi towe Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ, ni sɛ. Eyin a xo ɖɛ lɔ nugbo ɖo mɔ, o nywɛ ɖɔ hwlɛngan biɔ ayiha towe nɛ. Ɖo oxo wɛ ye ɖo da gbɛtɔ, ogbɛ lɔ, oxo wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ bɔ gbɛ ɖo tin. Oxo lɔ ɖiɖi a sɔ ɖɔ ɖo ni a yise do mɛ, ye ko hwlɛn we gan bo sɔ kan nyikɔ towe ɖo ogbɛ wema mɛ. Bɔ ɖe ka zɔn to mɔ nyi di o, mi ma nɔte ɖo mɔ kɛɖɛ nɛ. E tin haji haji he to tukla mɛ. Nugbo ɖɔ mi xo ɖɛ to ehe yin weta lɔ sin ta ɖe na cɛncɛn. Sigba na sɔ nɔ te le bo na sɔ xo ɖɛ na gbɛtɔ to tukla mɛ lɛ. Otɔ, n ze kpɛ ce ɖo aga xlan we to jlɛ mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. N ɖɔ n do we na jɔ mi ɔ he a na mi na ɖo sigan do ɖe ta na weta tantɔn tɔ Daniɛli tɔn lɔ, bɔ n ɖɔ gigo, kpikpa, yɛyi, hunhun, gbeɖiɖe, acɛ kpikpa lɛ kpo na we to Jesu sin nyikɔ mɛ. Din ye, Baba, n to ɖɛ xo xlan gunu lɛ kpokpata, mɔ agosu ɛnɛ ayihɔn gosu ɛnɛ tɔn, fi ɖe kpe ɖe tin te to tukla etɔn lɛ mɛ, to nukunbia etɔn lɛ mɛ, to manyu etɔn lɛ mɛ, to fuflu etɔn lɛ mɛ. Jesu e jɛ mɛ kpe xa ehe yin Cadaki, Mɛsaki, Abɛdnego kpodo eye yin o tukla yetɔn kpo to miɔn lɔ mɛ. Kpe xa mɛmɛ sunnu lɛ, kpe xa mɛmɛ nyɔnu lɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Gbɛtɔ he ko tindo gbɔjɔgbɔjɔ ayixa tɔn, n to li o xwe je kpodo bɔ ye ma tindo akwɛ, na ɖo sigan do tɔ avɔ, na ɖo sigan do ɖu nu, na ɖo sigan do jɛ awa ɖiɖe jɛ ɖo. Baba, n xo ɖɛ to Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ, ye ni kpe xa hwlɛngan tɔn, ye ni kpe xa hwlɛngan tɔn. Eyin hwlɛngantɔ jɛ fi ɖe, ye nɔ ji adɔkun, azɔn hɛn gbɔ nɔ tin na mɛ, tuɖote nɔ tin na mɛ, ye nɔ mɔ nukun hezeheze, jawu nukɔnkɔ lɛ nɔ jɔ. Ah, mɛ hwlɛngantɔ kpikpe, darika paros kantalaba. N xo ɖɛ na ni kpe xa gunu lɛ kpokpata to acɛ kpikpa ɖe kpe mɛ tin te gbadra gli wɛ ya. O reke talaba shindaba. Din ye mɔ to tukla etɔn lɛ mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Din ye mɔ to nukunbia etɔn lɛ mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Din ye mɔ to ɖekpo etɔn lɛ mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Dɔn e tɔn sɔn winya etɔn lɛ mɛ. Dɔn e tɔn sɔn ɖekpo etɔn lɛ mɛ. Dɔn e tɔn sɔn vlɛ ko can ko lɛ kpokpata mɛ. Na gigo towe ni sɔ awuxia to ogbɛzan etɔn mɛ. Eyin o hweta, Baba, are kantolo koskantali. Mare kaba ya shantoli. Finde keteli ma anda balaba sotoli. Nu he to donɛ lɛ kpokpata. Sɔ de yaga sɔ lɛ kpokpata no yi. Ehe yin hun miɔn etɔn. N xo ɖɛ ɖo acɛ he a na hwe. Bɔ ehe yin hun miɔn etɔn, gbɛtɔ ɖe kpe ma sɔn sigan nɔ glɔ e. N gbɛtɔ sigan ke gbɔn glɔ etɔn. Ye nɔ mɔ ɖɔ hwe hun. N xo ɖɛ ɖo acɛ nɛ lɔ. Ni ya ogbɛtɔ ɖe a ni do gbɛtɔ ɖe kpekpe to gbe ce se to jlɛ mɛ lɛ kpokpata go to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ni ya gbɛtɔ, bo jɛ sunnu go, bo jɛ nyɔnu go, bo jɛ mɛxo lɛ go, bo jɛ yɔkpɔvu lɛ go, bo jɛ jɔja lɛ go, mɛ yɔ asu kpo asi kpo lɛ, hwendo lɛ, a kandara bayaba, gbɔn ajla wɛ ya, jɛ gan ɖaxo ya, fi e gunu lɛ ko gbɔn patapata, ke ro shanta ba la seta ke ta paro pe ya, n xo ɖɛ to nyi Jesu tɔn mɛ, ya gbɛtɔ tɔn ni jɛ e go, ya gbɛtɔ tɔn ni jɛ e go, ni na ye jijɔ, ni na ye hwlɛngan, ni hun nu e na ye, na xo lɔ ni ye ye hezeze, tukla etɔn lɛ kpo ni bo sɔ kɔɛ wiun to Kristi Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Ni cɛ. Mi wɔna mi ma sɔ yi nukɔn hugan le. Mi wo ɖu to cɛju mitɔn ogban ji. Sigba e yin xomɛhunhun na mi ɖɔ mi mɔ jlɔjɛ na ɖo si na do xia weta lɔ ɖo mɔmɔ. So mɔ ɖe wo gbigbɔ kplɔtɔ sɔ na mi ɖo mɔ tun mɔ ɖo. E yi ye mi lɔ gbigbɔ kplɔtɔ lɔ na sɔ bayi bɔ e na yi mi hugan ɖiɖe ye nyɛ ɖo. Eyin mi yi ɖɔ do ce wo sɔ yi ɖɔ do mɛ hwlɛngantɔ e sɔ yi hwe ɖe vonu to jlɛ mitɔn ogbɛ kpo ogbɛ soso gege kpo hwenu. E ɖabɔ.